Meditation na science bilong tingting, part 2. Yumi olsem wanem samting yumi tingim. Ol samting olsem yumi save kamap long ol tingting bilong yumi. Wantaim ol tingting bilong yumi, yumi save wokim world bilong yumi. Sapos yumi no luksave klia long ol ron bilong ol samting long ples graun, bai yumi no lukim world klia tru. Sapos yumi no luksave klia long ron bilong ol samting long ples graun, bai yumi paul na wokim hevi i kamap long yumi. Olsem, yumi no ken wokim wanpela samting insait long het bilong yumi, long pasim ai bilong yumi, bai yumi no ken lukluk klia. Sapos yumi lukluk klia, bai yumi luksave olsem olgeta samting i save senis olgeta taim. I no gat wanpela samting long ples graun i no save senis. Em i isi long luksave long senis long solwara, win na wara. Tasol maunten na ston tu, na ol narapela samting olsem, i save senis. Win na ren save katim ol ston na maunten isi isi. Ol ston yu lukim long as bilong ol wara i kam long ol maunten, taim ren na wara i wasim ol i kam daun long bikpela wara. Bipo dispela earth o ples graun i bin stap long hat bilong san, insait long paia, hamas milion milion yia i go pinis. Nau i kamap olsem ples yumi lukim. Olgeta samting wok long senis. Na yumi tu save senis olgeta taim. Bodi, ol pilim, ol sindaun bilong tingting, ol ron bilong tingting, ol samting yumi lukim, harim, smelim, testim, na tasim, na drimanim, o tingim, olgeta i save senis. I no gat wanpela samting i no. Tasol planti taim yumi laik bilip olsem ol samting save stap olsem yumi save lukim long wanpela foto. Sapos yu bin kisim foto long poroman bilong yu, o wanpela kisim foto long yu sampela yia i go pinis, bai i luk wankain olsem tude, o narapela kain? Yumi no save laik long kamap lapun, tasol i no gat narapela rot. Sampela taim, sapos mi luk long glas mira, mi kirap nogut, na mi askim, husat lapun waitpela gras i stap? Bad luck, a? Olsem, yumi no ken giamanim yumi, olgeta samting save senis olgeta taim. Yu mas luksave klia olsem ol samting i no save kamap nating. Wanpela samting save wokim narapela samting. Na dispela save wokim narapela samting i senis. Na dispela save wokim narapela samting i kamap. Dispela bai i wokim narapela samting i senis na kamap. I go, i go, i go, i go, olsem tasol. Dispela em i tru long ol sta na san i kamaut long skai, i go daun inap long ol liklik snek long graun na insait long bodi bilong yumi. Olgeta samting i mas senis tasol. Senis, wanpela samting i save wokim narapela samting i senis, na wokim narapela samting i senis, i wokim narapela samting i senis. I go olsem. I no gat wanpela samting i stap em yet longwe long narapela samting. Olsem senis i wokim narapela samting, i wokim narapela samting. But i no gat narapela samting i stap longwe long ol dispela kain senis. So, em i gutpela sapos yu sindaun isi na praktis long luksave long tru bilong dispela. Stat long strongim tingting bilong yu long anka bilong yu. Olsem yu wokim pastaim long narapela program, yu lukluk strong long hap long win i tasim insait long nus bilong yu, o long bros bilong yu i go i kam wantaim win. Strongim na sapim tingting bilong dispela hap, na no ken holim wanpela tingting, o driman, o samting yu harim. Lusim ol dispela, na putim tingting i stap sap na strong long dispela hap tasol. Na taim tingting bilong yu stedi na strong na klia, yu ken luksave long ron bilong ol samting yu harim, tingim na pilim. Lukluk long ol senis na olsem wanem i senis. Na senis i wokim wanem samting i kamap gen. So sindaun na lukluk ol samting yu ken lukim long ai bilong yu long diwai, insait long haus, insait long bus, insait long bodi. Lukluk klia long senis, na olsem wanem samting i senis, na wanem samting i kamap bihainim dispela senis. Important meditation, but yu mas traim wokim olsem. Na em i isi long luksave long wanpela samting i no stap longwe long narapela samting. Taim wanpela wokim narapela samting, taim san i kamap long moningtaim. Na taim san i kamap long moningtaim, na lait bilong em, na hat bilong em i kamap, ol pisin i stat long krai, ai bilong man na planti kain kain animal i stat long op, insait long bodi i senis taim yu kirap, na yu stat long harim na lukim ol samting, bel i pilim hangre, san i hatim win, na win i senis, sampela taim liklik ren i kam daun. Olsem, ol kain kain samting save kamap bihainim san i kam antap. Olsem, em i isi long dispela kain taim, na lukluk save long senis long wanpela samting i save wokim narapela samting, i save wokim narapela samting, i save wokim narapela samting. Olsem, taim wanpela samting i senis, narapela samting bai i senis. Luksave gut long dispela. Olsem, taim ol pisin i krai bihainim san, o narapela pisin i bihainim, ol i stat long raun na wokim wok bilong ol, na ol binatang ol i laik kaikai, wok long pret, na laik hait long ol. Ol animal na binatang bilong nait laik go slip na wokim las raun bilong ol na painim kaikai. Na ol lain bilong raun long san i stat long wokabaut na painim kaikai tu. Olsem, dispela taim, planti man i save go paitim skin bilong ol, long ol kain kain binatang i wok long kaikaim ol. Na ol man tu i laik wankain, na stat long ol kain kain wokabaut. Na kain kain krai kirap long ol haus. Na olsem mi tok pastaim, i stat long paitim ol wanem kain binatang o samting i wokim las kaikai bilong ol. Sapos win i kirap, bai ol diwai i mek nois. Ol lif bai i stat long wokim gutpela win, oksigen, bai yumi ken pulim na stap laip. So nogat san, nogat pawa bilong san i go antap long lif, bai i nogat dispela wok i kamap. Na yu mas gat oksigen long stap laip. Na man tu i stat long wokabaut, ol i go long toilet. Na sapos toilet i stap antap long solwara, bai ol pis amamas long kaikai pekpek bilong ol, na kisim strong na raun long painim kaikai, na painim narapela pis, bai laikim ol long kaikai. I go, i go olsem. Insait long hot solwara stret, ol senis i laik kamap, ol tait bilong wara i bihainim strong bilong pul bilong san, ol kain kain senis i kamap. Olsem, long moning taim, sapos yu laik kirap, stap isi na lukluk ol dispela. Na taim yu luksave long klia long ol ron bilong ol samting, na wanpela samting i wokim narapela i go, i go olsem, yu ken stat luksave long ron bilong yumi. So yu lukluk gut. Olsem mi tok, gutpela taim long lukim em long moning taim, taim i kwait, na san i laik kam antap, yu stat long harim ol kain kain pisin i krai, lukim ol kain kain samting i wok long senis i bihainim pawa bilong san, na wanem samting i bihainim dispela gen i go, i go. Na yumi ken lukluk insait long bodi bilong ol kain kain animal na yumi. So ol i mas gat win, oksigen, long stap laip. Ol i save pulim win i go i kam, taim ol i stap laip. Na dispela win save go insait long bros bilong ol, na go olgeta insait long blut, na raun insait long bodi bilong em, na givim win long olgeta hap long sel insait long bodi, na bodi ken stap laip, na stap gut. Yumi no gat win, oksigen, bai yu Na taim long hap bilong bodi o sel i yusim dispela gutpela win, oksigen, ol i kamapim olpela win, carbon dioxide. Na blut i karim dispela i go bek gen long bros na go aut long lusim bodi. Ol lif bilong ol diwai na ol grinpela plant bilong wara i save senisim dispela carbon dioxide, olpela win, i kamap oksigen gen, gutpela win, na bai yumi ken yusim na kisim i stap laip. Long wokim dispela, ol lif i mas gat lait bilong san na wara. Dispela ol i kolim photosynthesis. Photosynthesis, dispela wok ol lif i save wokim long senisim carbon dioxide i go kamap oxygen. Na tu, dispela wok bilong ol save givim kaikai i go long ol dispela diwai. Na sapos i no gat dispela photosynthesis, bai i no gat gutpela win, oxygen, na bai yu no inap stap, bai yu dai. Olsem, dispela bodi i no stap longwe long ol lif, na diwai, na wara na san. Ol dispela i no gat, bai dispela bodi i no gat. Olsem, dispela bodi i no narapela kain long win, san, lif, diwai. I mas gat ol dispela. Olsem, ol dispela i hap long bodi. Yu mas skelim gut dispela na respektim ol dispela samting i givim yumi laip. Olsem, hap bilong bodi bilong yumi. Yumi ken luksave tu olsem, bikpela hap bilong bodi bilong yumi, em wara. 80%. Bikpela hap tru long dispela bodi, em wara. Wara i stap long blut, insait long olgeta hap bilong sel, insait long bodi, insait long bel, insait long nus, insait long maus, insait long skru, insait long ai, long olgeta hap. Wara i stap. Dispela wara i stap long ol tank, na liklik wara yumi kisim wara long em. Na i kam long ren, na ren i kam long klaut, na klaut i kamap taim hat bilong san i go antap long solwara, na wokim stim. Na taim wara i lusim ol lif bilong ol diwai, i ken go antap long taim bilong san, na wokim stim tu. Na wokim klaut. Wokim klaut. Stap antap. Bihain bai ren i ken kam. Ren i kamap, na wara i ron. Na yumi kisim sampela ol dispela wara long dring. Na dispela i go insait long bodi bilong yumi, na wokim bodi i ron. Na insait long sel, na wokim ol sel i stap na wok gut. Olsem wara ausait na wara insait i wankain, na wokim dispela wok bilong yumi ken stap laip. Olsem yu mas dring planti wara, bai yumi ken stap gut. Na wara save lusim bodi long pispis. Na pispis i karim planti pipia long wok bilong ol sel wantaim pispis. Na tu yu save lusim wara long swet long skin, bilong wokim bodi i no ken hat tumas. Ol dispela wara yumi rausim i go long win na graun, na go raun gen, na kamap insait long narapela bodi. Bodi bilong man, bodi bilong pis, o bodi bilong pisin, o wanem kain bodi i kamap na go insait gen. Olsem, nogat wara, bai yumi nogat. Olsem, yumi no longwe long ol samting i wokim wara i kamap long yumi. Solwara, san, win, diwai, klaut, ol liklik wara i ron. Ol dispela i mas gat, bai bodi i stap. Olsem, bodi i no longwe, i no narapela kain ol dispela samting. Na yu mas gat kaikai long wokim na strongim bodi. Na kaikai i kam long we? Kaikai i kam long graun. Olsem long ol diwai, olsem saksak, o plant, olsem rais, o kumu. I kam long pis, o pik, o kakaruk, na dispela save kaikaim ol kumu na samting i kam long graun. Ol dispela save holim ol gutpela samting o elemen long graun na strongim bodi. So samting long gro na kamap gutpela kaikai, i mas gat gutpela elemen. I mas gat san, i mas gat wara, bai samting i gro. Na bai kamap kaikai bilong bodi. Nogat graun, nogat wara, nogat san, bai nogat bodi. Olsem bodi i no stap longwe o narapela kain long ol dispela. Olsem yumi mas glasim gut bodi bilong yumi olsem wanem. Yumi ken lukim bodi olsem, i no stap longwe, i no narapela kain long graun, long kaikai i kam insait, long wara, long ron bilong blut na sel na samting, long san i givim strong ol dispela wara na graun i kamap, long win, long san i givim pawa long lif, long wokim gutpela win bilong yumi. Bodi i no narapela kain long dispela, i no longwe long dispela. Na baksait bilong ol wara, win na graun, na insait long bodi, em pawa bilong san. Nogat pawa bilong san, bai nogat gutpela win, fotosintesis i no inap wok. Nogat oksijen. Oksijen i kamap long rot bilong fotosintesis. Na i nogat wara i kamap, bihainim stim i kamap long solwara, na wokim ren. Nogat san, bai nogat kaikai i kamap long graun. Nogat san, bai nogat pawa i ron insait long bodi i kam long ol dispela samting. Win, wara, na graun. Sapos nogat san, o inap pawa bilong em, bai ples graun bai i go narapela kain olgeta, bai kol, yumi ken bagarap, no inap stap. O sapos planti pawa tumas bilong san i pas long ples graun, olsem, planti i pas long olsem planti klaut o planti smok bilong ol paia, planti gas bilong ol ka i go antap long win antap, bai i pasim hat bilong san i stap daunbilo, bai ples i go hot tumas. Na ol samting bai i senis. Dispela wok long kamap, long ol i kolim climate change. Olsem, yu mas lukluk klia olsem bodi i wok long senis olgeta taim. Na i no narapela long ol dispela samting i raun raun insait long em. Win, wara, graun, na pawa bilong san. Olsem, sindaun, stap isi, na lukluk klia long ron bilong bodi. Skelim. Dispela toktok i stret o giaman? Luksave klia. Na yu save olsem wanem dispela bodi, o dispela bodi olsem wanem? O yu luksave long dispela bodi i olsem wanpela foto, i no save senis? O i olsem yumi stori pastaim, wok long senis, senis olgeta taim, wantaim ol dispela samting wok long raun raun insait long em. Yu mas luksave klia olsem bodi bilong yu na lain bilong yu i wankain long dispela. Yu inap luksave olsem bodi i no narapela kain long wara, win, graun na san, o nogat? Na sapos yu luksave klia long dispela, yu mas skelim, yu save respektim gut, o save wokim dispela bodi yu stap long en, na holim ol hap bilong yu. Yumi respektim ol dispela samting. Yumi respektim ol samting long bus. Yumi respektim ol wara. Yu respektim ol graun na kaikai. Planti man ol save respektim, ol save go katim ol diwai nating long winim mani, ol save go digim graun na bagarapim graun. Na em bai helpim yumi long stap strong long bodi, o i ken bagarapim yumi na ples bilong yumi. Olsem, sindaun isi na skelim gut. Dispela em wanpela important meditation long wokim, bai i ken luksave long ron bilong bodi klia. Na save wanem samting important long wokim bodi i ron gut. Sapos yu laik bai bodi i stap gut, yu mas lukautim ol samting i wokim, bai ol i stap gut na no ken bagarapim. Olsem wanem, ol i no stap longwe long bodi. Yumi mas respektim ol, na no ken bagarapim ol diwai nating, na ol samting i gro long graun, o bagarapim ol wara na solwara, na ol samting i stap na gro long ol wara na solwara. Yu no ken bagarapim win na ol samting long wokim gutpela win, oksijen, olsem ol plant na diwai. Ol i no narapela kain long bodi. Ol i mas stap gut, long bodi i stap gut. Olsem yumi sindaun isi na skelim gut na lukluk klia long senis long bodi, na raun bilong dispela samting insait long bodi olgeta taim. Olsem bodi i wok long senis, wanpela samting wokim narapela samting, wokim narapela samting. Ol dispela samting i kam insait, i senisim bodi, i wokim bodi i ken kamap strong o gut. Olsem, wanpela hap yumi save kolim yumi em bodi. Olsem, sapos yumi lukluk klia, yumi no longwe long dispela samting win, wara na graun na san. Nau yumi go het na lukluk long ol pilim. Na ol pilim, em i important tru, long wanem, pilim i save pulim yumi nabaut long strong long em, bai yumi bihainim ol pilim yumi laikim, na ranawe long ol pilim yumi no laikim. Em laik bilong yumi long bihainim ol pilim tasol. Planti man i olsem. Na ol pilim save kamap long skin taim samting i tasim o sikrapim skin. Ol i save kamap tu, bihainim ol kain kain tingting, olsem tingting long sikrap o pret. Planti ol pilim save bihainim ol kain kain tingting i bihainim samting yu lukim, harim, smelim, testim, tasim, o driman, o tingim. Ol pilim save kamap long hap bilong bodi i save bihainim dispela kain tingting. Olsem, bel pilim hat taim yu kros. Skin i ken guria, na ol bros i pen taim yu pret. O hap bilong seks i gat ol kain kain pilim taim sampela tingting long seks i kirap, taim yu lukim sampela piksa o sampela samting o sampela man o meri. Wok dispela kain pilim i kirap. O pilim i ken kamap insait long bodi taim bodi i sik, win i stap long bel, o bel i pen, o pen long wanpela hap long bodi, olsem tit i pen, het i pen, sua i pen. Em ol kain kain pilim yumi ken gat. Na yu mas luksave olsem, olgeta pilim save senis olgeta taim. Ol i kamap na slo, kamap na slo. Tasol lukluk gut long pasin bilong yumi wantaim ol pilim. Planti taim yumi laik holim na groim ol tingting antap long dispela pilim i wokim amamas. Na planti taim yumi laik rausim o groim kros antap long dispela pilim yumi gat em wokim hevi pen. Tasol olgeta pilim bilong kam antap na slo na pinis, sapos yumi no holim. Tasol sapos yumi holim, yumi ken groim dispela liklik amamas o groim dispela hevi o pen insait long tingting. Na so sapos yumi holim na groim wantaim ol tingting, bai i no stap olgeta tu, bai i mas pinis. Long dispela video, o rot bilong amamas, mi bin toktok moa long wanem kain amamas i save bihainim ol pilim. Olsem, yu mas lukluk klia, olsem, ol pilim i strongpela samting long pulim yumi nabaut. I strongpela tru ya. Yu mas praktis na luksave taim yu holim wanpela pilim, wantaim laik o no laik, na groim nupela tingting i kam antap long em. Em bikpela praktis bilong yu na luksave taim yu holim. Yu mas praktis na lukluk klia long wanem kain tingting yu wok long kirapim bihain long wanpela pilim, bilong wokim wanem kain amamas, o bilong wokim wanem kain hevi. Yu mas lukluk klia. Taim yu yangpela man na yangpela meri, ol kain kain pilim insait long bodi save wokim ol kain kain tingting i kalap long wanem samting yumi lukim, harim, smelim, testim, tasim, o pilim, o drimanim. Na yumi save holim dispela kain, na larim i ron, na pulim yumi nabaut nabaut, na yumi gat ol kain kain samting i kamap bihainim dispela. Olsem, yumi praktis nau long sindaun isi na skelim gut wanem kain pilim i ron na i senis long bodi bilong yumi nau, Na wantaim wanem kain pilim i kamap long ron bilong tingting bilong yumi nau. Stap isi, pulim win, lukluk long ron bilong tingting. Na i gat sampela pilim i ron, o nogat? Lukluk klia. Wanpela tingting kirapim pilim, o wanpela samting yu ken pilim long skin bilong yu, i mas gat. Lukluk. Luksave. Ating i go bek, taim wanpela pilim i bin ron strong long yu, na yu bin larim i ron, na ating i go antap long em. Lukluk long wanpela pilim yu bin holim wantaim laik, na wanpela holim wantaim no laik. Na luksave long wanem samting i kamap bihainim dispela holim na groim tingting long dispela kain pilim. Em praktis long yumi long sindaun, taim yu stap isi na luksave, wanem kain pilim bin ron insait long het bilong mi long dispela kain taim? Mi holim wantaim laik o no laik, na wanem samting i kamap bihain long dispela holim? Nau, tu, bai yu tingim wanpela poroman bilong yu. Taim em i bin gat wanpela strongpela pilim, na em bin holim wantaim laik o no laik na groim ol tingting. Ating wanem kain samting i bin kamap bihain dispela? Sapos yu bin gat kros, na holim dispela kros. O sapos yu gat sigarap, na holim dispela sigarap. Wanem kain samting i bin kamap? Lukluk klia. Olsem, em bin laik bilong em long holim wantaim laik o no laik, na bihain groim ol tingting i kam antap long em na pulim em nabaut. Wankain olsem yumi save wokim. Na luksave, ol pilim, em ol pilim tasol. Ol i no samting long stap olgeta. Ol i save senis olgeta taim. I kam antap, i go daun. I kam antap, i go daun. Tasol ol strongpela samting long pulim yu nabaut. So lukluk gut long ol, na no ken larim ol pilim i bagarapim yumi. Bagarapim yu o em. Lukluk gut. Na no ken groim ol kranki tingting. Orait nau, yumi lukluk long ol sindaun bilong tingting bilong yumi. Ol sindaun bilong tingting i stap baksait long ol ron bilong tingting bilong yumi. Na taim yumi pilim amamas olgeta, yumi save wokim piksa long wol, na ol ron bilong tingting i bihainim dispela amamas. Taim yumi gat bel hevi o kros, bai piksa long wol na ron bilong tingting i bihainim hevi na kros. Olsem, sindaun bilong tingting save wokim piksa long wol bilong yumi long dispela kain taim. Em nau, tingting, ron bilong tingting bihainim dispela. Wankain sapos sindaun bilong tingting i stap wantaim strongpela laik o sigarap, o wari na tingting planti, o pret, praud, o tingim yu yet tasol, o stap strong na pis. Ol save wokim ol narapela kain piksa long wol na narapela kain tingting i ron. Tasol ol sindaun bilong tingting, i sindaun bilong tingting tasol. Ol save senis, sapos yumi no holim na bihainim. Luksave, em sindaun bilong tingting tasol. I no yu o mi, inap yumi holim. Olsem, skelim gut tingting, tingting long ol, na nogut yu larim ol tingting, sindaun bilong tingting i ron, i no gutpela, na i ron, na i stap baksait long ron bilong tingting bilong yu, na bai wokim ol tingting bilong yu i paul, na bagarapim yu, na wokim hevi i kamap. Olsem, luksave gut long sindaun bilong tingting bilong yu, na wokim i stap gutpela. Orait, yumi praktis nau. Olsem, tokaut long praktis bai yu wokim bihain. Yu ken stap isi na putim tingting i go bek long ol sindaun bilong tingting bilong yu tude. So tude nait, yu sindaun na lukluk. Lukluk olsem wanem i bin gat dispela kain tingting, sindaun bilong tingting. Olsem wanem i bin kamap? Ol i bin senisim piksa long wol bilong yu olsem wanem? Taim yu stap isi, sindaun long nambis o sindaun long bus, no gat wari, no gat tingting, piksa long wol bilong yu i wanpela kain. Taim yu bin stap insait long haus, o stap long sait long ples, planti singaut, wokim yu skin dai, les, kros, piksa long wol i bin gat narapela kain. Na ol dispela kain piksa i wokim wanem kain tingting i kirap. Na tingim narapela yu bin stap wantaim. Na yu bin lukim sindaun bilong tingting bilong em i bin olsem wanem? Hamamas? Wari? Sigarap? Stap isi na pis? O wanem kain? Na yu bin wankain piksa long wol em bin gat. Em i toktok wantaim yu olsem wanem? Em i toktok wantaim narapela olsem wanem? Na tingting bilong em bin ron olsem wanem? Luksave olsem ol sindaun bilong tingting i save senis. Na wanpela samting i save wokim ol i kamap, ol i save wokim ol tingting i kamap bihainim ol, na senisim piksa bilong wol yumi kisim. Orait nau, yumi lukluk long ol ron bilong tingting bilong yumi. Ol ron bilong tingting i save kirap taim yu lukim, harim, smelim, testim, tasim, pilim, o drimanim, o bilivim, o tingim samting long bipo. Ol ron bilong tingting i save ron spit insait long het, na ol save senis hariap, sapos yumi no holim. Taim ol dispela tingting i kirap, na yumi gat laik o no laik long em, bai yumi holim na pas long em, na groim ol narapela kain tingting i bihainim. Dispela holim save wokim paul bilong tingting kamap strong. Dispela ron bilong tingting i ken raun, raun, raun insait long het, na wokim yumi kirapim sampela toktok, na wokim sampela samting i bihainim. Dispela kain raun, raun, raun i go kamap, i save kamap planti taim insait long het bilong yumi. Yu ting olsem yumi lus tingting long wanpela liklik hevi, tasol kirap nogut, sampela minit bihain, bai tingting i kam bek. Na i go raun, raun insait long het gen. Kirap nogut bihain, i slo, na bihain i kam bek gen. I go, i go olsem. Na wokim yumi gat hevi. So yu mas lukluk gut, olsem kain paul bilong tingting i kam bagarapim yumi bihainim ol hevi. Olsem, yumi mas praktis strong, luksave long ol ron bilong tingting. Long wanem, yumi olsem wanem samting yumi tingim. Ol samting olsem yumi save kamap long tingting bilong yumi. Wantaim ol tingting bilong yumi, yumi save wokim wol bilong yumi. Olsem tingting save wokim piksa long wol yumi stap long em, olsem wanpela kala glas long ai. Dispela kain piksa ken giamanim yumi, sapos ol paul tingting nogut i pasim lukluk. Sapos yu gat gutpela tingting olsem hamamas wantaim narapela na marimari, bai wol luk narapela kain long taim yu gat kranki tingting olsem belhat o kros. Na kala glas i difren, i narapela kain. Kala glas, taim yu gat ol paul tingting, olsem dak glas, yu no lukim samting klia, bai yu lukim wantaim kala i bagarapim tingting. Pawa bilong toktok sapos i ron strong, bai i ken wokim toktok o pasin i kirap. Sapos yumi toktok wantaim pas tingting nogut, bai ol hevi i kamap bihain, wankain olsem wil i save bihainim wanpela bafalo i pulim ka. Olsem hos o bafalo i pulim wanpela ka, i go diwai i slip sait long hos o bafalo i go bek long ka na pulim ka. Na wil bilong ka i save bihainim strong long pul bilong dispela bafalo o hos. Olsem, sapos yumi toktok wantaim tingting, bihainim tingting nogut, bai ol hevi i kamap wankain olsem wil i save bihainim wanpela bafalo pulim ka. Sapos yu toktok wantaim gutpela tingting, bai hamamas i mas kamap bihain, olsem shadow bilong yu, yu no inap long rausim. Bai yu rausim shadow bilong yu olsem wanem? Olsem wankain, olsem yu no rausim hamamas, sapos yu wokim toktok wantaim gutpela tingting, i bihainim gutpela tingting. Olsem, pawa bilong tingting bilong yu i wokim wanem kain samting i kamap long toktok, wokim wanem kain bekim i kamap long yu. Lukluk gut. Na wanem kain namel yumi gat wantaim ol narapela, em i impoten tru. Yumi planti taim yumi laik giamanim yumi, so yumi ting olsem yumi longwe na narakain long narapela, tasol i no tru. Olsem, sapos yumi toktok o wokim samting long wanpela, bai dispela ken wokim sampela toktok o pasin i kam longwe long em na kam long yu. So wanem samting yu givim long em, bai i ken kam bek long yu. Sapos yu wokim sampela toktok o pasin i kam long yu. Sapos wanpela wokim sampela toktok o pasin i kam long yu, bai dispela kain wokim yu pilim hevi, o hamamas, o gutpela, o nogut. Olsem, yumi no stap longwe, narapela kain long narapela. Na wankain toktok na pasin yu wokim long ol, na wankain toktok na pasin ol i wokim long yu, sapos yu o ol i holim, i save senisim ol ron na pawa bilong tingting bilong yu na ol. Olsem, wanem kain namel yu wokim long namel long yu wantaim narapela, em i impoten tru long stretim hamamas o hevi insait long het bilong yu. Aha. Olsem, lukluk klia. Tingting i save kamap toktok. Toktok i save kamap samting yumi wokim. Samting yumi wokim save kamap olsem pasin bilong yumi. Pasin i save kamap moa strong na stap olgeta long yumi. Olsem lukluk gut long ol tingting na ron bilong em, na larim i kamap long lav, i kamap long marimari long olgeta lain. Wanem samting yu wokim, bai yu gat bekim long em. Sapos yu no lukluk gut long ol tingting na ron bilong em, na no wokim i kamap long lav, i kamap long marimari long olgeta laip, na wokim i kamap long kros na jelas na praut, bai yu wokim hevi i mas kamap long yu. Olsem, bai yu no luksave klia, na bai yu ken wokim ol kain kain kranki samting, na bai i gat hevi i bihainim. Yu mas praktis meditation na lukluk long samting yu yet wokim na narapela i wokim, na skelim wanem kain bekim i gat. Insait long meditation praktis bilong yu, yu sindaun na lukluk long wanem samting yu bin wokim, na wanem kain bekim i bin kamap long em. Na lukluk long poroman bilong yu o narapela man insait long ples, ol i wokim wanem, na ol i gat wanem kain bekim long dispela kain pasin bilong ol. Skelim gut, na yu save wanem kain samting long wokim ol na yu hevi, o ol na yu amamas. Na yu mas praktis long luksave gut olgeta taim long wanem kain tingting yu holim na groim. I no taim yu sindaun long meditation long bet o sia o wanem hap. Nogat. Olgeta taim yu mas luksave gut long wanem kain tingting yu holim na groim, bai laip bilong yu ken kamap gutpela. Ol tingting bilong wokim hevi, em strongpela laik na sigarap, hetim o kros o belhat, praut, bilip olsem mi narapela kain o moa beta long ol narapela, na mi longwe long ol narapela, o gridi o tingim mi yet tasol, wari na tingting planti, pret nating, no gat strong o klia luksave, les o givap, na no traim praktis strong. I olsem, yu mas pret long larim dispela kain tingting i kam na holim narapela tingting i gro. Long wanem, bai i mas wokim hevi. Yu no ken larim strongpela laik na sigarap i holim wanpela samting yu lukim, harim, smelim, testim, tasim, drimanim, tingim bilong bipo, bilipim, o hetim o kros, o belhat, o praut, o bilip yu narapela kain olgeta, longwe long ol narapela, o gridi, o mi yet. No ken larim wari na tingting planti, o pret nating, na no gat strong o klia luksave i kamap. Yu no ken les. Yu mas traim praktis strong, na praktis long lukautim yu gut. Na ol gutpela tingting long groim i olsem, lavim gut ol narapela, groim marimari long ol narapela, groim hamamas wantaim ol narapela, groim pasin bilong stap isi, groim pis insait long bodi na tingting, groim strong long kontrolim tingting. Ol dispela kain tingting bai i wokim hamamas i kamap, i no wokim hevi. Olsem, sapos yu laik hamamas, bai yu mas groim ol dispela kain tingting na holim ol narapela kain tingting i kam insait wantaim ol. Olsem, sapos yu lukim wanpela samting, o harim, o smelim, o testim, o tasim, o drimanim, o tingting long bipo, o bilipim, wanem kain samting kirapim tingting, yu no ken holim wantaim ol kranki tingting long wokim hevi. Yu mas groim wantaim lav long narapela, groim marimari long narapela, groim hamamas wantaim ol narapela, groim pasin bilong stap isi, groim pis insait long bodi na tingting, groim strong long kontrolim tingting. Olsem, luksave klia. Ol ron bilong tingting i no stap longwe long narapela na ol samting. Tingting i kamap, bihainim ol samting yu lukim, harim, smelim, testim, tasim, o drimanim, bilipim, tingting i go bek from bipo, long narapela tingting i ron insait long het. Ol samting yumi bilipim o tingim bilong bipo i bin kamap taim yu stap wantaim ol narapela, olsem long skul, insait long famili, insait long ples, o insait long sampela buk ol man i bin raitim. Sampela pasin bilong tingting tu i bin kamap long pasin bilong tumbuna na insait long ron bilong blut i kam long mama na papa. Planti taim yumi ting olsem yumi stap yumi yet longwe long narapela. Tasol i no olsem. Ol tingting na bilip na driman save senis. I no save stap wankain. Tasol olsem, ol ron bilong tingting bilong yu i no stap longwe long narapela. Wanpela narapela samting i save kam insait na changim. Wankain olsem bodi bilong yumi i no stap longwe long win, wara, graun, na pawa bilong san. Ol ron bilong tingting bilong yumi i no stap longwe long ol narapela na ol samting. Olsem, luksave gut long ol tingting na stretim gut, em olsem wanpela bikpela praktis long meditation. Em i important tru. Em i wanpela praktis yumi mas wokim long groim olgeta taim, sapos yumi laikim gutpela sindaun na amamas. Wanem kain tingting na pasin yumi bin gat, wokim kamap sindaun bilong yumi tude. Wanem kain tingting na pasin yumi gat nau, bai wokim kamap sindaun bilong yumi bihain. Wanem kain tingting na pasin yumi bihainim, bai wokim wanem kain laip bai yumi gat bihain. Olsem tingting gut. Important tru, yumi praktis long luksave long ron bilong tingting long yumi na wokim i kamap gutpela long helpim yumi. Olsem lukluk gut, ol wanem kain tingting na pasin yumi bin gat, i wokim kamap bilong sindaun bilong yumi tude. Na wanem kain tingting na pasin yumi gat nau, bai i wokim kamap bilong sindaun bilong yumi bihain. Na wanem kain tingting na pasin yumi bihainim, bai i wokim kain laip bai yumi gat bihain. So nau, yumi lukluk klia long ol samting long ples graun. Ol samting i save kam insait long girapim tingting bilong yumi. Olsem samting yumi lukim, harim, smelim, testim, tasim na pilim. Ol dispela samting i save senis, wankain olsem bodi, pilim, sindaun bilong tingting na ron bilong tingting. I no gat wanpela samting i no save senis insait long ol dispela ples graun. Olgeta samting i save senis. Wanpela samting save wokim narapela samting i senis. Wankain olsem taim yu bin lukluk long senis, taim san i kam antap pastaim. San i kam antap, win i girap, pisin i krai, yumi girap, insait long bodi i senis. San i kam antap, hatim ol lip, wokim photosynthesis, wokim win. Sampela pisin i krai, girapim narapela kain pisin i krai. Sampela binatang i go slip, sampela binatang i girap, sampela animal i girapim narapela kain animal, painim kaikai, ol kain kain. San i girap. Na sapos yumi laik holim wanpela samting, olsem haus, diwai, kanu, ka, pikinini, bai i no inap senis. Tasol bai yumi holim samting i no inap senis olsem wanem? Na sapos yu traim holim, bai yu mas wokim hevi i kamap. So yumi mas lukluk gut, olgeta samting i save senis. Wanpela samting save wokim narapela samting i senis, save wokim narapela samting i senis. I no gat wanpela samting i stap wankain olgeta insait long wanpela samting. Olgeta samting save senis. Tasol planti taim, yumi save holim piksa bilong ol samting insait long het bilong yu, olsem foto, i no save senis. Tasol dispela piksa em i giaman. Na bai i wokim hevi, sapos yumi bihainim. So yumi mas praktis, bai tingting i no ken pas long ol samting, ol mak, ol sigarap na lukluk bilong ol samting. Tasol wantaim klia luksave long olsem tasol bilong ol samting. Yu mas luksave olgeta samting i olsem: wanpela sta, taim san i laik kam antap. Wanpela babel long wanpela liklik wara i ron. Wanpela laitning, taim klaut i pairap. Wanpela lam long taim bilong win. Wanpela trik o giaman. Wanpela driman. Olgeta samting olsem. Insait long het bilong yumi, yumi laik holim olsem foto, olsem wanpela samting. Tasol i no olsem. Olgeta samting save senis, olgeta taim. Wanpela samting save wokim narapela samting, save wokim narapela samting i senis. Wanpela samting i no stap longwe long narapela samting. Yu mas luksave long olgeta samting olsem: wanpela sta, taim san i laik kam antap. Wanpela babel long wanpela liklik wara i ron. Wanpela laitning, taim klaut i pairap. Wanpela lam long taim bilong win. Wanpela trik o giaman. Wanpela driman. O sindaun gut, na tingim ol dispela samting, na lukluk long ol samting long ples graun. Em i tru, i olsem o nogat? Mi ting, sapos yu lukluk gut na lukluk klia, bai yu luksave olsem. Olgeta samting i olsem. Olsem, sapos yu senisim ol tingting bilong yu, bai yu senisim wol bilong yu. Olsem, lukluk gut long ron bilong ol samting long ples graun. Lukluk gut long ron bilong ol samting insait long bodi. Lukluk gut long ron bilong ol samting insait long ol pilim. Lukluk gut long ron bilong ol sindaun bilong tingting. Lukluk gut long ol ron bilong tingting. Praktis gut, praktis strong, na luksave long tru, long olgeta samting bilong yumi na long ples graun i ron olsem wanem. Bai opim het bilong yumi, bai yu ken painim tru long laip bilong yumi, na wanpela gutpela sindaun, na gutpela amamas, sapos yu praktis strong. I no liklik samting, bikpela samting yu mas wokim, na stretim het bilong yumi. Praktis gut, laka.